Nv̀mchv̀ng rìé, Gvray mòngkà pàwá dvshvng rà we, kadø dvshvng rà we dang tiqlv̄ng cèrì dvmlv́m weí, Roma kàru 1 tut 16 ciq taq, darì edi 50 nvng 60 nǿng la ìdung taqø, kàngpè Yesu ang vdè íni rvcv̀ng daqà we Solo wapè nø, Parisi mvdò taq lúm we tiq pè í yà ngì. Nøngmaqí sháì dø tiqdvchá Solo yapè nø nv̀mlat bung lú ngì we Kristu rvcv́ng cèrì kaq Yerusalem wamà taqø vl we shvngø̀mrérì svng vréshì nø, shvngø̀mré bv̀nlì, zømshu rvcv̀ng bǿà we mvdò kèní Stephan svng gø sha nò yv́ng vbá høqshaq kv́m we rvcv́ng cèrì kaq tvp mò tung taq rú ngò nø vréshì yà ngì we tiq pè íe. Yerusalem kèní rvcv́ng cèrì kaq tvp nø tung taq rónglv́m rvt Damasku rvgaq svng tvrà dìá mì ke, wamà nv̀mshv̀ng yv́ngø kàngpè Yesuí cā daqà nø, Solo, Solo, wakà go daqà. Wekvt rvgaq tø̀m kaq svng kǿng vkup nø, pà gø mvsháshì høqshaq vshø̀m ni vshø̀m yaq nemàn bø̀n yà ngì. Kàngpè Yesu kaq vwv́ngshì yà ngì we íe. Dvbùshv̀ngkà kaq svra bø̀n nø, dvzv́r Polo wapè í yà ngì. Ang nø edi 45 nǿng ìdung dvgvp kèní nø Asia móng í we rvgaq rvwè nvmukdvrá gùrhø̀m móngdàn rì taq chv́ng kàngpè Yesu Kristu dvbùshv̀ngkà dvshvngshú í yà ngì. Polo yapè í nø Yerusalem wamà kèní Galatia, Cyprus, Syria rvgaq vriqò nø mòngkà dvshvng yà ngà. Yalòng nø, nøngmaqí dèni Gvray mòngkà gø wedø dvshvng rà we kaq svng dvzv́r Poloí dvtan yà ngà we íe. Gvzà yvk we vhǿ mò we ínìgø, kàngpè Yesu Kristuí rvcà ngò pè í dø tiqdvchá ang vdè nø kàngpè Yesu Kristu døni dvshá kvmshì nø Gvray bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì. Dvzv́r Polo nø rvgaq rvwè nvmukdvrá gvbà í we Mediterranean Sea gùrhø̀m Grik móng rvgaq, Asia móng rvgaq, Roma móngdàn rvgaq vní vshø̀m baq tiqshì nø gø̀nshaq chutchv́ng we mòngkà svng gvzà vpǿò nø nøt lúm we í shvngøt dvshvng yà ngà. Wedvgvp nø Gvray mòngkà í we kàgvp angshv́r 27 bok gø màvl yv̀ng. Angmaqí Gvray mòngkà dvsha ngò we nø kàngpè Yesu Kristuí dvtúò dø Gvray shanshér pvlàcè jórnònggùn nvng shanshér pvlàcè shánøt zitnøt kèní dvshvng yà ngà we íe. Dvzv́r 14 tut 1 ciq kèní 7 ciq, 19 ciq kèní 28 ciq taq vrá mòngkà dvsha ngò we wa mvtaq, shvri kàruí gø shvngø̀mré mvrìng rì svng, kv́mra rì svng, wv́ngzà rì svng gø nònggùn zíò nø pàmvrà wa we kàruí dvshat dvziq nò nø dvzaqshì yà ngì. Dvzv́r kàru 15 tut 22 kèní 35 ciq taq rù lúnshìe. Dvzv́r mòngkà bok svng ècv̄nshì èrø̄ò dvgvp nv̀mlat 2 tut kèní dvzv́r 12 tut yv́ng høqshaq nø dvzv́r Piterí Gvray mòngkà dvsha ngò we mvshǿl rø̄ lúnshìe. Vrá dvzv́r 13 tut kèní 28 tut yv́ng høq èrø̄ò dvgvp nø dvzv́r Poloí vshø̀m baq døp móng dønga vriqò nø vkàng Yesu Kristu angò dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Dèni la Yesu Kristu lamboq pè la dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo yapè nø dvshà yv̀ng tø̄nshì weí gø̀nshaq chutchv́ng lún we mòngkà svng gvzà rìng dø dvshvng ráà we íe. Roma kàru bok nø Korintu wamà kèní Roma móng, Roma wamà taq vl we rvcv́ngcèrì kaq vrū yà ngà we íe. Dvgá kàru bokrì 10 jv́n mvdv̀m dvzv́r Poloí vrū yà ngà. Roma 1 tut 16 ciq kèní 17 ciq vdóngø dvbùshv̀ngkà rvtnø ngà màshvraqshø̀ng wae. Pàwá wani dvbùshv̀ngkà nø kv́mra vsvng í dv́ngte svng chutchv́ng lúnlv́m gvray ang jórnònggùn íe. Mòngkà yalòng nø Yuda vsvng dvpvt gø, wv́ngzà vsvngrì dvpvt gø íe. Gvrayí kv́mra vsvngrì kaq døngman we dvdut lún nø cúnshì lúnlv́m í we svng dvta nòe. Gvrayí døngman we kàrvtut dvdut lúnlv́m rvtnø nv̀mlat yv́ng kèní lv̀ngdø̀m yv́ng høq kv́mnøt taqkèní í we dvbùshv̀ngkà taq dvtanshaq íe. Dèní la shvngø̀mrérì nø kàngpè Yesuí mvrà tìdøm kèní chv́ng nø shvlut bǿì yalòng shv̀ngkà nø nøngmaqí dvpǿ màdá, ang dvpǿ màdoqshaq lún bǿshà we jejú vtvng í we íe. Wervtnø nøngmaqí lún bǿshà we gø̀nshaq chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà yalòng rvtnø màshvraq raqshì dvbù nø tní vtv́ngshaq dvzaqshì nø dvshvng rà we íe. Shvgùn bv̀nyú 119 tut 46 ciq koqkv́mrì mv́rdv̀ng taq gø nà cvngcè kàrì ngàí shø̀nlv́m í nø shvraqshìlv́m gø màhǿm lóngò. Gùn bv̀nyú 119 tut 47 kèní 48 taq gvray nà dvkv́m kàrì rvt ngà dvshv́ngshìlv́m íe wa nø nònggùn lushì we kà íe. Kristu rvcv́ngcè shvngø̀mré vrv̀m nø gvray chutchv́ng mòngkà dvshvng ràe. Shvngø̀mré angshv́r lá ràe. Shvngø̀mréí shvngø̀mré lá we gv̀l we shøq we màwáshaq shvngø̀mré rì nø vzing mvdaq vrá. Shvgùn bv̀nyú 125 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq necì vyǿò sórí wu nò rìí nø dvbù nø tní vhaqshì nø dvkø̀mv́m lún lú ngòe. Mvzí dvyø̀ dv̀nggúng peshì nø ngø̄ sórí búngø̀m gǿ ang nø mvzí dvyø̀ ang rvnàm baqò nø dvbù vhaqshì taq sórí jø̀ngjǿng vtv́ng ràe wa kà shø̀ nòe. Dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we vsvngrì hí nø pàshaqí yv́ng vnvp ráì wa nø kàrvtut kà taq shø̀ nò we v̄le. Vrá Yehowa gvray shø̀nkà ngàí yadø tv́ng bǿngà. Ngàí kagǿ svng dvzv́r rònøng nøngmaq dvpvt kagǿ dvdì nì wae. Wekvt ngàí ngà yayv́ng v̄le ngà svng dèzv́r rà v̄lòe wae. Kàrvtut shu Esaya kàrù 6 tut 8 ciq kèní 13 ciq vdóngø gvrayí rvcv̀ng yà ngà we Israel dvcì cèrì svng gvray mòngkàí dvshatlv́m shá dvzv́rlv́m rvt dvzv́rò we shv̀ngkà íe. Dvzv́rò we shv̀ngkà íe. Yayv́ng kà dvtut kà taq shø̀ nò dø vgō mvcì màdá dø rálnøt màdá we vsvng tiqdvcì dø dvgá wv́ngzà vsvng dvcìrì gø í rvtnø gvrayí vdèdè vléshì we mvrà kèní chv́nglv́m rvt chv́ngkàngpè Yesu Kristu gø rvgaq tø̀m vsvng kaq basha góng shvléshì nø dì daqì weí gvray Yehowa chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà svng dvshv̄nglv́m ang vdè nø gvrayò dvbùshv̀ngkà jǿngkvp wáshì nø Yesu Kristu bø̀ng taq dì yà ngì we íe. Dèní la dvzv́r kàru bok nø tiq taq yà ngò dvgvp mòngkà dvshv̄nglv́m dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvt gvrayí jórnònggùn dvta nò we íe. Vní nø angò shvngø̀mré gvray móngdàn shvzø̀nglv́m paqzí zì we íe. Wervt gvray mòngkà yabok nø Yehowa gvrayò paqzí angkéí nø cúnshì lúnlv́m cv̄nshìlv́m dvpvt gvrayò móngdàn svng dvtú nø shøl we gvrayò shanshér pvlacè paqzí vrøk kàru í rvt gǿ vrà mì shø̀nlv́m dvshvnglv́m dvzaqshàí yalòng døngjá nø nà ngà ká mì vsvng gǿ vrv̀mò døngjá èíe íe wa lòng kaq svng laqsháì yayv́ng na ròe pàmvrà